Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Omuso sibai dödöda tola falukha ita ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB ba bahasa Nias. Ba lö fatua lö ufatunö si tobali angerenuada, ba si sökhinia talau mangandrö, tahalö khöda wa'abölö Geheha. He Ama Lowalangima ba zorugo, ma'andrö saohagölö wa'omasimö si lö tebulö ba khöma, fanolou ya'aga bongi ba ma'ökhö. Ba hiza Yehowa, honogöi dödöma me edöna mangerenusi daroma limö andrö, ena'ö ma'ila hadia gohitö dödö Yehowa ba lala wa'aurima si arö ma'ökhö. Fahowu'ö ndra'aga Tua Yesu, ena'ö falukha ndra'aga wa'owua-wua dödö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Ama ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso, si tobali angerenuada ma'ökhö andre, tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat. Nihalö moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza 20, ayat si 1 irugi 16. Ba si ya'a ni'angerenusi ba da'ö tesöndra ia ba zura Halöŵö Zinenge faza 20 ayat si 1, imane taroma Lowalangi, "Ba me no muhonogö wagua-gua sara andrö, ba ifakaoni'ö khönia nifahaö Faulo, ba ifarou dödöra, ba me no i'angonasi ira ba mofanö ia ba we'amöi ba Makedonia." Si tobali tuho khöda ba gangerenu da'e, ya'ia da'ö, faigi na no ahono dödöra. Me mofökhö nonora ba rumah sakit, lö itehegö ama ndraono toröi samösa nononia andrö. Mohalöŵö ia ba wohonogöi tödö wo'omonia ba tödö nononia andrö. Aefa da'ö, ba i'andrö wa'afao dödö ba wangawulinia ba nomora, ba ifabu'u wa ifuli tohare ia ba rumah sakit ba zi mahemolu mbanua. Si manö nidunödunö nina ndraono wa'asökhi dödö ndrongania. Na ta'osisi'ö zahatö khöda, ba sahono tödö ita, tola muröi ia börö wo'amuata si sökhi andrö, ba tola manö ifa'aso wa'abölö ba niha bö'ö. Hulö si mane Faulo. Me tebua ia ba Makedonia, ba götö andrö tesöndra ma'ifu wa'atekusi dödö, börö me alua wa'akaliru ba mbanua Efeso. Wa'alua da'ö börö wo'amuata Demeterio, sohalöŵö ba tuka wirö. Me alua wa'akaliru andrö, ozara mu'ao niha sato, ba lö ba dödöra nawöra. Ba me no alö wa'akaliru andrö, ifaigi ira Faulo, na no ahono dödö ndra nifahaö andrö, ba i'abe'e'ö dödöra, ba awena mangawuli ia, si mane me irugi mbanua Makedonia. I'amenesi zamati, ba i'aro'ö dödöra, hulö zi so Faulo ba gotalua zamati, si möi fangabölö'ö ya'ira. Tekaoni ita ba wohonogöi tödö niha sata'u ba sanizinizi. Te'amalagö khöda nawö si fahatö, fongambatö, talifusö, ya so ita ba wa'aurira, ba wangabölö'ö ya'ira ba wanörö lala wekoli ba gulidanö. Ba fatua lö taröi ira, tahonogöi ua wa no sahono tödö ira, ba lö tebulö la'andrö saohagölö me no falukha khöda. Yaduhu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö sondrogondrogo ba khöma Yehowa, ba madönadöna atuatua'ö ndra'aga ba wolo'ö ohitö dödö Yehowa. Ena'ö satuatua ndra'aga bongi ma'ökhö, ba wolo'ö somasi ndra'ugö, irege tefolakhömi döimö andrö si yaŵa ba zorugo. Ba döi Yesu Keriso, yaduhu. Si manö ua zi tobali angerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Hulö zi mane da'ö, ya'ahowu.